Para vocês. Eu espero que vocês gostem do meu desfile, que muitas garotas também desfilaram aqui, que são muito bonitas. E agora eu vou. Nuxmae Belémcüãxgü. Chauega rü Raquel Cruz Faba, 16 anos, Ticuna chixĩ, chama rü Arucüã chixĩ. Ngẽxguma na pexna chocho, nervoso que na pexna chocho. Ngẽxguma tá pexna chocho. Olha, da comunidade Piranha, é da Cunhã Poranga. Nuxmae Belémcüãxgü. Ideia. Cara pato ta chaxũ. Eware camacüni chapéu. Pato ta ira. Chauega ta pemaxã chixu. Chaucüã rü Ngocüã. Marü nüxü̃ chixu. É da Câmara da comunidade Piranha. São Paulo, São Francisco. Não é que joga. Chauega rü Fidelis, primeira vez nixĩ choxü̃. Na chaxũ Miss Bela. Chataãẽ, tacüma nuxcüma. Yerü i buxü̃gü ñu̱xma cüxü̃ nawe nixĩ. Taxacü na i tacüma nuxcüma i torü o̱xigü, nuxcüma Ewarewa. Tiene i tacüma choxü̃ na pora. Ñu̱xũchi poraãcü chataãẽ, ñu̱xũchi juradogü, ñu̱xũchi autoridadegü, yerü toxü̃ narüngü̃xẽẽgü i torü ĩãnewa, ñu̱xũchi jovemgü. Ñuãcü namaxã marü, na chi torü nixĩ i mexü̃gu narixĩ. Na chi nawa na chogü i ñaã mexü̃ taxügü ñu̱xma. Na i yerü chi nawe narüxĩ i mexü̃gu. Na chi me topa na rü orechi taxũchi. Só de olho, né? Essa pequena ganha ali, ó. Ñaãcü nixĩ i torü, chama nüxü̃ chixu i tocüma i mexü̃. Erü namu na nuxcüma i tacüma namaxã chi nixĩ ñagü, yema chixugu. Ñu̱xũchi yema chixugu tapachi neãcü i ñaã. Nuxmae i juradogü. Valeu, valeu. Número 7. Bairro 1º de Maio, né? Primeiro, agradecer a Deus que estou aqui neste momento maravilhoso com vocês. Segundo, agradecer a jurados que estão aqui neste momento acompanhando nós aqui. Sou Ticuna, nação Avaí. Ngẽxguma rü nuxmae Belémcüãxgü, chama rü Ticuna chixĩ, chama rü Arucüã chixĩ, nüxü̃ pemaxã chixu. Chama chapresenta nixĩ Ticuna culturawa ta ñuxgu chaxũ. Ngẽxicatama, moxẽüchi. Vai, Cunhã Poranga, agora. Agora, Cidade Nova, né? Oi, agora. Cidade Novawa ne chaxũ. Primeira vez nixĩ i nuã chapresenta Miss Bela. Taxü̃ nixĩ i tanchaxü̃ nawa chaxũ. Taxü̃ aixcüma nawa chaxũ rü caxi nixĩ i ñuxã chamarücüraxü̃. Rü cama nixĩ i caxü̃ taxü̃ chixuxü̃ na taxuma tochi. Já Mariana da Gama ganhando. Último, comunidade Feijoal. Boa tarde, jurados. Nuxmae pa Belémcüãxgü, chama rü Feijoalwa nixĩ i chaxũ, chorü Maidü, chaucüã rü Woca nixĩ. Tauta pewa nixĩ i chaxũ, ngẽxicatama nüxü̃ chixu. Taxacü nixĩ curü ega? Holanda. Taxacü nixĩ curü comunidade? Vendaval. Ñuxre curü taunecü? 18 anos. Taxacü nixĩ curü cüã? Ai. Taxacü nixĩ cuma, curü taxü̃ ga namaxã curü i wüxiexü̃? Tupana. Taxacü nixĩ ñuxrewa cungu? 8º ano. Queria cantar também, que vai. Taxacü nixĩ curü ega? Irlane. Curü comunidade? Belém de Solimões. Ñuxre curü taunecü? 15. Taxacü nixĩ curü cüã? Arucüã. Curü maĩgaba namaxã curü i wüxiexü̃? Mexchi, nena rü merena. Taxacü nixĩ curü? 8º. Nena da tamegü. Ora, pega também. Taxacü nixĩ curü ega? Ana. Curü comunidade? Boa Vista. Ñuxre curü taunecü? 18. Taxacü curü cüã? Ngocüã. Namaxã curü i wüxiexü̃? Meremüna. Taxacü nixĩ curü ñuxrewa cungux? Nono ano. Ngẽma da cama poracü. Taxacü nixĩ cuéga? Raquel. Curü comunidade? Belém de Solimões. Curü taunecü? 16. Cucüã? Aru. Namaxã curü i wüxiexü̃? Doxrena, i Yawatana. Curü ñuxrewa cungux? Primeiro ano. Ia, da tamegü, numa, cabe, cabe. Taxacü nixĩ cuéga? Odio. Curü comunidade? Piranha. Curü taunecü? 12. Cucüã? Yaucüã, wena. Nati, curü ñuxrewa cungux? Quinta. Ngẽma da cama curü comunidade Piranha. Taxacü nixĩ cuéga? Henrique Araújo Figueiredo. Curü comunidade? Belém de Solimões. Curü taunecü? 16. Cucüã? Arucüã. Taxacü nixĩ namaxã curü i wüxiexü̃, curü maĩgabagü? Yama narüxĩgüna. Curü ñuxrewa cungux? Oitavo ano. Ngẽma da cama, numa, cabe. Taxacü nixĩ cuéga? Zéia Gaspar Lizardo. Curü comunidade? Belém de Solimões. Ñuxre curü taunecü? 16. Taxacü nixĩ cucüã? Aru. Ñuxrewa cungux? Primeiro ano. Taxacü nixĩ namaxã curü i wüxiexü̃, curü maĩgaba? Yawatana, chi Mepüna. Ngẽma da cama, Mepüna. Taxacü nixĩ cuéga? Marcela. Curü comunidade? Cidade Nova. Curü taunecü? Ñuxre? 18. Cucüã? Arucüã. Taxacüni namaxã curü i wüxiexü̃, curü maĩgaba? Mepüna rü Mexchirüna. Curü ngurue wa canguru? Primeiro ano. Ngẽma da cama, Mepüna. Taxacüni curü ega? Cláudia Ângela Roberto. Curü comunidade? Feijoal. Curü taunecü? 15. Curü caxü̃? Venta. Taxacüni namaxã curü i wüxiexü̃, curü maĩgaba? Venta. Oitava série. Ñaã naxca̱x tama i comunidade wüxi ixĩxü̃ca̱x ñaã, i ñuxre i ñaã wetanüxü̃ i sete naxgu tá, classificado ñaã tá nanagu tá cüna rü i ñaã wetanüxü̃ tadau tá, achiü̃ wüxi ixĩxü̃ca̱x ñaã. Já tem, ó. Aí a candidata de Vendaval mostrando sua beleza e simpatia. Prepara a segunda candidata, da comunidade Belém de Solimões, a candidata número 2, Irlane. Candidata. Ñaã tá. Tá, né? Ô, ñaã tá. Irlane, representando o bairro Redenção, mostrando sua beleza e simpatia. Dá um tchau pra câmera. Prepara a candidata número 3, Ana, da comunidade de Boa Vista. A arena é sua. A candidata de número 4 é Prepara a candidata de número 5 da comunidade de Piranha, que se chama Rosilda. Agora da comunidade Piranha. Cadê a torcida de Piranha? Já se preparando. Ela pertence à comunidade Belém dos Solimões, do bairro São Francisco, e se chama Enediane. Cadê a torcida? Ñaã tá tamegü cüna, nüma bairro Ãruca̱x tá ñaã. Ñaã torcida. Ñuxre i awa tá pegü ñacüna, rü tá nidexa wüxi, tá nitücürü tá ixĩ, taxu tá pemaã pepexewa wüxi yigü tá. Na tücürü nua naxũ i nua naxĩ, ore na norü mema, ore na norü taãẽma ñacüna, rü juradogü tá ewa nidexa cüna, tagawa ore ta yema wüxi i dexa ñacüna. Rü pemaã tá nanixu, tá pexna rümoxẽ, tá pexü̃ tá na pemaã nidexa ñacüna. Tá nawa naxügü tá, númerowa naxügü tá dexa. Oi, ngẽxgumarüü̃, nuxmaxẽ Belém de Solimõescü̱̃ã̱xgü. Boa tarde, jurado. Ngẽxgumarüü̃ pemaã nüxü̃ chixu ñaca̱x, cha, ñuxãne nuxã chachi, chapedau ñacüna, ñaã chaunewa ñaxü̃gügu. Charü nüxü̃ chixu tá, tagu tá chane charüxo chaucuma ñaca̱x ñaã, rü charü ñaã, ñaã chaucuma, rü tagu tá tauane nüxü̃ charüxo nixĩ chae, rü tagu tá tauane nüxü̃ charüxo, erü chama rü tá nagu buechi ñacüna pexna nüxü̃ chixu. Ñuxre Belém de Solimõescü̱̃ã̱xgü. Charü, natügu buechi ñacüna, Vendaval rü natüchiãgu buechi aixcumaãcü. Tãũtáma nagu chidexama rü notücama ñacüna, rü chama rü ngexani chabuxü̃ rü chapedau ñacüna rü. Charü, Ewaregu ni chabuxü̃ ñacüna, rü chawa ni aixcüma ñaã chixuxü̃ ñacüna rü. Rü tãũtáma notücama nuã nagu chicaxü̃ ñacüna, Eware chaxni aixcuãcü ñaã chixuxü̃, ñoma chapedau ñaca̱x rü. Chorü taãẽmaã nuã nüxü̃ chixu, pa Belém de Solimõescü̱̃ã̱xgü, rü chama chopedau ñacüna, rü ñaã chawa ngexã, rü aixcumaãcü choxü̃ name ñacüna rü. Natücüchiãwa i uxẽchi, rü choxü̃ name ni chaxe. Notürü tümaẽ rü, ta chama ta wüxigu ñacüna, rü nüxü̃ tamoxẽ ñacüna. Taxina aixcüma nixĩ, ñuxre Belém de Solimõescü̱̃ã̱xgü. Tümaẽ rü, düxü̃gü rü wüxi netüma taẽgü ñacüna. Rü ngẽma rü, ta name ñacüna chauxca̱x chaxü̃chi, chaxcüni ñaã chixuxü̃. Rü charü, choxü̃ name aixcuãcü. Rü ngẽmaca̱x ni nuã pepexna ñuxãcü, rü chachixi wüxi pexnagu, erü aixcuãcü rü chacua̱x ñacüna ñuxãcü yiĩ ñaã tacumagü ñacüna. Ñaã nixĩ ñaã tacumagü aixcumaãcü, tá nagu taxĩ ñacüna, ta ni Vendavalwa pa ngẽxmagü. Rü tagu tá tawani tarüxo i tacuma ñacüna, pa Belém de Solimõescü̱̃ã̱xgü. Ñaã ñacüna chorü dexa, rü charü bai ta ñuxgu nüxü̃ charüxo i chacuma ñacüna, rü moxẽchi ñacüna. Ngẽma chorü moxẽ ñaã rü pexna charümoxẽgüchi ñacüna. Rü ñaã rü chorü taãẽmaã nixĩ ñaã nüxü̃ chixu. Moxẽchi Belém de Solimõescü̱̃ã̱xgü. Ñaã ta tanagü poraãcü, ñaã wena poraãcü. Aixcüma i ta doraxü̃gü na chixu rü, tümaẽ tamuxẽ, tamu, tümaẽ üta tamu. Cüna, marü tomagü ta caxĩ ta cüna, marü tamu ta cüna, marü ãwa chi ñaã ta rü nüxü̃ ta wüxü̃gü cüna, rü ñaã ni cüna rü, moxẽchi cüna. Ñaã rü tãũ tá ixĩ tá rü cüna. Pexna rümoxẽ. Boa tarde, jurado. Primeiramente, eu agradecer a Deus e todo jurado que está presente aqui, 5º Festival de Música de Indígena, Belém do Solimões. Meu nome é Irlane, tenho 15 anos, estudo nono ano ensino fundamental. Minha nação é avaí. Muito obrigada. Ñaã naxca̱x tame cüna, poraãcü ñaã. Numa tacawa chidexarü. Ngẽxgumarüü̃ charü ãruca̱x chima guxema chutafa. Charü guxarüü̃, faechi. Botürarüü̃ chafa. Guxarüü̃ chafa chaxã. Ngẽxicata chixu, nuã ta chaxã chabu Belémgu. Data ni chauchi nau chabuxü̃ne Belém nau chaxĩrüne. Moxẽchi. Cada cana tomaca̱x ñaã. Nuxmaẽgü cüna pa chaueneẽgü, rü ngẽmaãcü nüxü̃ charümoxẽ yiĩ rü togü i tomagü, i taguma rüdau i ñamanewa, rü ñu̱xma rü nüxü̃ chixu i ñaã chaunewa pidau, i ñaã ãru rü na significa. Tacü̱̃ã̱xgu, tacü̱̃ã̱xchiga nixĩ ngẽma ãru. Rü ñaã naxchiga nagü, ngẽxguma i yexgu namaã i ixĩxü̃, ngẽmachiga nixĩ i ñaã, i ñaã chauchametüwa na pidau rü. Tani tacüma rü i ngẽma rü chaucü̱̃ã̱xchiga nixĩ, chama rü ngoxücü̱̃ã̱x chixĩ ma guxema na pa ngoxücü̱̃ã̱x chixĩgü na noxri nüxü̃ chixu. Rü ngẽmaãcü ngẽxicata nüxü̃ chixu, moxẽchi pa duü̃xü̃gü, moxẽchi pa chaueneẽgü rü ngẽmaãcü pexü̃ charümoxẽ chorü taãẽmaã. I chorü maxü̃nemaã i Tupanaéga duü̃xi rü yimarüca̱x ta niguxü̃gu ngunexü̃gu tümaẽcü rü moxẽchi. 7, 8, 9. Elas merecem, gente. Cadê o aplauso? Ñaã naxca̱x tamegü ñaã.